Oh, nak dong. Nyocok. Cak pelajar. Dulu lebih tempe. Depan kamera nian. Iya. Iya. Aku kawin, yo. Acaranyo resepsi kawin hari Jumat. Resepsi, yo. Tanggal 15. Tengok kalender. 13 hari lagi. Masa itu bulan 7. Hari lah bulan 6, ketemu kita. Tapi, Mana? Aman di DP, yo. Mungkin campur-campur, no. Aman dia nak cari gol, dia galak masuk rumah nenek itu. Cuma enak mampir, aman dia nak perang lagi. Ui, lama. Ini salah seorang artis lah. Aman lah itu. Kamar nang itu. Ya, merapa, siang malam. Tahu-tahu jam 2 tekapar, ya mano HP-nyo masih ngoceh, jadi dak terang. Ah, tahu terus aku 13 Mei. Gitu. 15 Mei, ya. Lagi minggu kedua, tanggal 6, bulan 6. Tujuh. Wong lah sudah. Itu dak. Minggu kedua Mei. Malam. Jangan lupa kerjo, lorong langgar. Masih tempat lama, kan? Di rumah. Lebaran juga rumah, nggak? Belum pernah, belum pernah, iya. Iya, udah berubah. Udah berubah lagi. Iya. Tante Doni di mana? Rumah mati lagi. Eh, belum, belum pernah. Seberangan. Iya. Seberangan jalannya. Iya. Tante Doni kayak rumah, ya. Iya, dia tembus rumah itu dulu. Iya. Rumahnya. Kami dulu dengan mentelek ini. Iya, kayak rumah. Ah, dekat rumah. Belum, belum. Belum tahun ini. Eh, ini wong lah makan. Oh, ini. Wow. Wow, wow. Kacau. Kenapa? Mana Wani? Itu, nyusul. Balik, adek, panggil adek. Tinggal. Nyusul. Masak, nenek masak. Iya. Masuk. Masuk, masuk. Dari mana, Tante? Dari laut. Salam, masuklah, masuk. Ya Allah, Pi, aku dak ke mana-mana. Ngapa tadi kau, kan? Ya, melok rombongan wong ni ke rumah dia, rumah kau. Iya, pakai tipeknya, Kak. Itu, aku pakai motor. Kalau naik, Cik. Ya, kabel ini. Kalau nak saling. Masuk TV kita ni. Yang fitrah dia tu lah gerbek. Tunjuk ke Japi. Ya. Nah, dia tu ada kiriman bang lagi. Masuklah, masuklah. Sini, salam. Salam, masuk sini. Sini, salam, Cik. Eh, nak mana? Oh, ya, kau dak gawe, kau gawe. Bibi, bersih ya, lap ini, Bi. Bersih, lap ini. Ya, aja lah. Ya. Ya. Lap. Tangan. Ini bekas pegang mainan tadi, kotor. Oh, lah ada. Pempek ni dak boleh buat. Sungkan aku banyak gawe, kau jadi buat masuk lagi di kulkas. Het. Ah, lincah igo, itulah lincah igo tu. Jangan nyanyi, kan? Jangan lincah dah. Ah. Ini lah, eh. Dia habis nyanyi.